Nami, gobe kene gendang mula-mula i, asa mo tuhu mermula si toko, mermula seberang nami muka so perkurbenan. Dari kita, naing kita bain mo gendang persabita, i bekasta kita memutar mi kamuhun telu kali. Saratata kita semangat teridah nahan. Jadi bagi mo kami kan sukut merkamutu mula pesta kerja dan pesta seren, persentabi kami dengan raja na tua-tua ni kuta, suka kuta, sukut ni talun, tua adat, tua agama, sudah kami kuta sopinen. Raja nami dengan tua-tua tadi ke kuta, kuta dua mengira bela kami ajar ke kami. Dengan bagi ma kusembah kami Tuhan Perkuasa, asa Tuhanta mendengani kami, ibur-buri kami, janah Tuhanta mendengani, Tuhan mo seberangkal, kerana ibur nami asa bagi mo gendang kerana. Lias ate mo bere nami, ku mekene gendang persentabi nami, dengan bagi ma gendang sembahen dengan Tuhan. Asa ke mo tuhu dengan raja na tua-tua, terlebih masa itu Tuhan dan muka semeru dan persentabi nami. Dari kita, si lihat mo orang tua nden, mula kubilang nahan empat kali, tetap mo di tempat, jadi nahan baru roh mo nahan kita mersisiuken. Janah sikedeken mo nahan roh menuju mi sintuan. Oke? Mula kubilang nahan empat, berada di tempat kita, baru nahan kudokken mo menuju mo sikedeken nahan mi sintuan. Menghilangkan rasa letah, rasa sakit hati. Oke, kerna ni pande nami. Ibagasen lolo sa pande nami. Ala bagi mo mas las seren mo merpulung kami, imo lako ulan kerja adat. Pesta kerja adat ni inang nami, Tatak Caur Tua. Naing kuliat kami mo tanda kelleng ate nami merinang. Janah sen mo, naing kesusu kami inang nami. Asa giak susu nami, masu-masu Tuhan Perkuasa. Asa karina kami pinemparna, kau hali, kau habat perhatikan nami. Kerna ni bae nami, asa bagi kena. Nami ubekene, imo gendang nami Tatak Caur Tua. Asa giak mo merkiteken bapa sini roto nami kami karina pinemparna. Biar gabe caur tua mo kami. Kade si dua tangan nami menjadi. Janah ndaoh mo laga, ndaoh mo perselisihen i kami nai.